Czemù zajk miãsa nie żre? Dôwni nié le jeno zajk, ale i lës nie żarł żódnégò miãsa. Tak jednégò dnia lës pączczi z krzaka òbiérôł i przëszedł do niegò wilk. Ten do niegò rzekł: Jaczi të nãdzny wiedzesz żëwòt, wiecznie pączczi òbgrëzac. Pòj ze mną, jô ce wëùczã za rzeznika, co bãdzesz mógł pieczeni jadac. Na to lës sã rôd zgòdzył i szlë. Tej òni przëszlë na jedną łąkã, a na ni pasł sã kóń. Lës i wilk wlezlë w czerz i sã schòwelë, bë sã naradzëc. A wilk rzekł za chwilã do lësa: Zańdz le mie z przódkù i òbôcz, czë mie sã slépia pôlą. Lës zaszedł z przódkù i wezdrzôł na wilkòwé slépia, a te sã pôlałë jak wãgla. Tak wilk sã dali pitôł: A òbôcz le, czë mie sã skóra bùrczi. Bùrczi jak strach, òdrzekł lës. A wilk rzekł pò trzecy rôz: A òbôcz le, czë mie sã ògón rëchô. Lës òbôcził i rzekł: Rëchô sã, jak wiater jidze. No, tedë jô jem gòtowi, rzekł wilk i wëpôdł z krza, rzucył sã na kònia i rozerwôł mù brzëch. Pòtim òni we dwójkã kònia pòszlachtowelë. Tak lës stôł sã rzeznikã. Tak jak sã naùcził tak tónym kòsztã rzeznictwa, lës szedł dali. Wnet òn natrafił w pòlu zajka, co téż lëstë i pączczi zjôdôł. Jaczi të jes głupi, zajkù, rzekł òn do niegò, że të sã jarmùżã żëwisz. Miãso wiele lepi szmakô i dô wiãcy mòcë. Żebës të miãso jôdł, to bës të wnet ùrósł i béł mòcniészi niż kòżdi pies. Pòj za mną, jô ce wëùczã za rzeznika. To sã srodze widzało zajkòwi i szedł z nim. Tak òni znowù przëszlë na jedną łąkã, gdze sã pasł kóń. A lës wszedł w czerz i rzekł do zajka: Zdrzë le, czë mie sã òczë pôlą. Pôlą sã jak zarzewia, òdrzekł zajk. A zdrzë le, czë mie sã skóra bùrczi. Bùrczi sã jak bòbën, òdrzekł zajk. Je dëcht szadô. A òbôcz le, czë sã mój ògón rëchô. Ò, rëchô sã, rëchô, rzekł zajk. Jak szadi czerz, czej wiater nim szëmòce. Tej to je czas, krziknął lës i rzucył sã kù kòniowi. Ale kóń gò prãdzy ùzdrzôł, nim òn do niegò dobiegnąc zdążił. Jak wzął, tak wëmierził mù kòpëtã w łeb, że wnet bë lësa zabił. Zajk, to widząc, baro sã zlãkł i rzekł do sebie: To je jednak srodze niebezpieczné rzemiosło, to rzeznictwò. Wòlã jesc pączczi, lëstë i trôwã, niż dostawac kòpëtã w łeb. I òd tegò czasu miãsa zajk żódną miarą bë nie rësził.